गेड़े में कौन जावे? मैं बोले, दादू, दुंदी तक नाठा तीकर लिया होगा, मर पड़ के नाठा तीकर मैं पहुंच जाऊंगा। चाचा इसहाक जवान था, वो डर रहा था, बूढ़ा आदमी था। चाचा इसहाक ने राम से बिगड़ गया, बिगड़ के वो तो घरे गिरा कर दी। बाद उन दिन के गिरा कर ना रोटी गई छोरा, उसने रोटी दिया थोड़ा, मैं दिया मारा झटका परड़ी को। बैठी बैठी बूटा सारा। खेस ले रहे थे, खेस। उसमें झाड़ू, चाचा इसहाक ने कही घर से ले आइए झाड़ू, वह सारी बाल उनकी खेस में घाली और तीन गठड़ियाँ मौका गई। तीन गेड़्यां में, तीन गेड़्यां में गेर के दबा के, ये मुंशी तो बूढ़ा आदमी था, जाणा पैड़ां ना, ज्यादा इसहाक के पैड़ भी जाणा, दुंदी जाना है। आपणे इसे के पता पैड़ां किसी पैड़ हो सै। वह तो भाई करदा करदा पैड़ घर तक पहुंच गया। है, उली आला के कणक ली आया सारी तैं। तेरी दुंदी की पैड़ सिस्टम है या। क्यों भाई? मैं कणक कद लिया, चाचा घर देख ले। सारा घर देख्या दुख्या, ना लवा टाट नहीं। कणक उली आला लिया तैं। मान ना मान, कणक तेरा, ये पैड़ तेरी पड़ी, जुत्ती तेरी नहीं। अच्छा। वह धमका दिया आखिर में तो भाई, जब बाजे तो मार, ते चाचा मारे तो बदला हो। वह तो अजीज होर ने, ता समार ने, ता सिद्धू ने, सारे इकट्ठे करके लिया भाई। अच्छा। ले भी कणक आए जिब उड़ै सारे बुढ़े भी आ गए। ले भी यार, किसी गैंड में थूकी मार चाचा, लाग सी मेरी में थूकी तम, ये टोह कणक ने। यो लागदा रे 40 फुट का कोठा ने, आदमी तार दे, तार दे लांगा। मन्ना आधा कोठा लांगा तार दिया भाई। अजीज था बिस्ती, "हाँ चाचा, मैं ते लाकड़ी मारूंगा सिर के भाई। यो लांगा आला है ना, सारा कणक सै, थोड़ा सा लांगा ऊपर ला दे। ए, झूठा सै मुंशी ने।" झूठा आदमी, तो मैं तो झूठ मारो, झूठ मारा उलिया का, सच्चा था झूठा। कितनी ना कुछ पहली कणक, एक मनली कणक की बताना है, ते एक पूरी मनली कणक की है, ये कितनी कणक आनी थी? सारी बस्ती एक दुख है। और वाले भाई, मैं तो झूठा, थम सच्चे। बाबा जी, 10-12 दिन में काटी कीर कर, वा पौने 5 मन, 5 मन कणक। अंदाजा ला लेना, काट काट के, काट काट। इसे आदमी थे भाई। हाँ। मैंने बोले, "आज कितना भी ले, हम भी मानी लेना।" ये तो बर्दाश्त भी थी। तगड़े तगड़े बंदे 4, 5-5 मन वजन चक लेंदे। चक लेंदे थे भाई, 5-5 मन वजन। किसी तो भी भाई महफूज को लिया था। हाँ। महफूज उरे जट्टा है। हाँ। चौधरियां के छोले थे, चणे। अरे जनाब, ली खेस की थे, छोड़। खेस ले गया था, खेस नु करके इस तरह। और रेमा जाड़ था। खेस की उड़ान लागी इस तरह, आगर आया रेमा नु, परे परे फेंक दिया। अगर नु एक डांडा ले ली, गाल दी न्यू, ये बता तो बोल ले, इन्हों लेके ना, हट सूर, परे बिग जा, मार दूंगा, परे बिग जा, लाकड़ी मार दूंगा। करदा करदा घरे आके इनको 5 मन चणे होए। दंदा में लिया 5 मन चणे महफूज। कमाल नहीं करती? इसे इसे आदमी भाई हो गए। हाँ जी। दुनिया में ये केस कुछ भी कोई। वाह।